حکومت بلوچستان نا کنڈان اسہ کنڈا اگہ ہُرس تو تعلیم ایمرجنسی تو ایلو کنڈا کرے تعلیم دے پہ دے آ تباہی نا کنڈا ہنساٹی۔ ہندن ضلع سوراب نا کرے تحصیل گدر کلی ملازی نا گرلز پرائمری سکول ہرا کہ اینو آن کئی سال مست کرے دانا ہرا کچا انگا بلڈنگ ءِ او منظور مس اور تفنگا، اینو نا دے اسکا دانا مرمت کے ہچو فنڈ جوڑ متو اور ہرا مقامی مخلوق ءِ او تینا چنا تے گوارہ کننگ افس کہ او تینا چنا تے دن انگا کھنڈرات والا جاگہ غا راہی کیر یا کہ او تینا چنا تا کرے تعلیم ءِ مونی برجا تخنگ کے کرے تعاون کیر۔ لیکن ایلو کنڈا کرے ہرا مخلوق اس علاقہ نا اوتا ہندا پاننگ اس کہ دا بلڈنگ ہندن ءِ کہ خستہ حال مسنے، دے اس نہ دے اس دا زمین نا تمک، زمین بوس مریک ہراڑان کرے ننا چناک کرے نقصان مریر، اوڑان بہتر ءِ کہ نن چنا تے مر تخن۔ اور اسہ گڑاس پین ہم کہ اوتا پاننگ ہندا اس کہ ضلعی آفیسر آتے کئی بار آگاہ کننگانے، نہ داٹی بجلی نا سہولت ارے، نہ کرے دیر نا سہولت ارے، نہ لیٹرین ارے چنا تیکن، اور داڑے کرے کافی پریشانی نا سامنا مننگ ٹی ءِ مخلوق ءِ۔ ببو نن تون گڑاس علاقہ نا مخلوق ہیت گپ کریر انت، اوتے نن نمے بنفنہ۔ نئے داڑکہ لیو اس مریک، نئے سرکاری حساب اس مریک، کہ تے ہر گڑاک تا دزنگرہ، بے چوکیدار آن چوکیدار ہم شار والا تینا ارا ءِ سنبھالنگ کپک، اسکول ءِ ارا ءِ سنبھالنگ کیک۔ تو ہر سال ٹی دا مننگ ٹی ءِ، نئے لیٹرین ءِ تا، نئے پین ءِ تا، ہچو گڑاس اف تا، ہچو سہولت اس اف تا۔ ہندا وجہ غان ننا شار نا چناک خواننگ آن بریرہ، خلیرہ، دا بلڈنگ نا تولنگ آن خلیرہ، دا حساب کتاب آن خلیرہ۔ ہندا وجہ غان دا اسکول تا حالات دادو، دا وجہ غان خلنگ ٹی ءِ۔ پین خواست ءِ کہ دانا کاریم تے کل ءِ کے، انت اس کہ کاریم کو اسکول آن نن تینا چنا تے راہی کینہ۔ ننا چناک کامیاب مریر، تعلیم والا یافتہ مریر، خوانوکو مریر۔ چناک داسہ بریرہ داڑے اسکول نا خنرہ دا حال ءِ، دا خلیرہ، ای انت نرہ پارہ، نن خوانپنہ ننا زیہا تمک دانا بلڈنگ۔ دانا زیہا بلڈنگ ننا تمک۔ نہ لیٹرین ءِ تہ، نہ دیر ءِ تہ، نہ بجلی ءِ تہ، نہ سرکاری اس 2013 آن ہچو حساب اس داڑکہ کننگ افک۔ کلی ملازی گدر درخواست کینہ، ننا اسکول ءِ پانوس انتے کل تو برابر افس، ہمے کہ تفینو تہ دانا کھڑکیک افس، دانا انت افس، اسہ کمرہ سے چناک جاگہ مفسہ، تعداد زیادہ ءِ۔ او مطلب چل چلان مریرہ، اسل جاگہ مفسہ ٹی تہ تعداد زیادہ ءِ۔ دا انتے اسکول نا چھت بھی خراب ءِ، دروازہ اف تہ، کھڑکی اف تہ، پنکھہ اف تہ۔ او بھاز دا اسکول بھی تمنگ ٹی ءِ، دا 2013 ٹی تفینو تہ اسل دا مازوک تہ کل چٹانو۔ ہنانو دا مازوک سیمنٹ خواہرہ، جوڑ خواہرہ، جوانو مازو تخبوئی آ تہ سرسری گڑا تو مفک نہ، اگہ مریک گورنمنٹ آ مہربانی جوانو گڑا جوڑ کین۔ نم ہننگ اُرے کہ کلی ملازی نا کرے مخلوق نا ہندا پاننگ اس کہ ننا ہرا اسکول نا بلڈنگ ءِ کافی خستہ حال مسنے۔ داٹی ہچو آسراتی نا کرے سہولت اس اف، ہراڑان کرے ننا چناک کرے مستفید مرسا کرے تینا علم ءِ برجا تخر۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔